Абри нахысгьы абзиарақәа рзыҳәан ҳаиқәшәо Анцәа иҟаиҵа. Аиаша азыҳәан, сара сцәажәоит ҳәа сҽазыҟасҵомызт, сцәажәарцгьы сҭахӡамызт, аха абри аҩыза ахатәрақәа, ауаа адунеи аҟны, аԥсабараҟны иаркарахьоу, иааԥсахьоу шәеизеит, гәҭыхақәак сымҳәар, сгәы иауам, уаха сарцәом. Сара абра игылоу зегь Аԥсны иаԥырхагоу, ҳажәлар, ҳмилаҭ иаԥырхагоу згәы иҭоу аӡә дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Абра игылоу ажәлар зегь шәаасҭа қәрала сеиҳабызар ҟалап. Смаҷын, схымпыҷӡа, Мықәаа дуқәа саншьцәа роуп, саншьцәа рнапы сыҟан 50-е годы. Ауардын иақәтәан абиԥара, аешьара ргылара ицон Арадуҟа. Аҿыц нхацәа рзыҳәан аҩнқәа дыргылон, еиҿырбаауан. Уанӡа са сназгоз, аха абри ицозгьы срыхьҵәыуон, сыргарц азыҳәан иаауазгьы сырԥылон. Ауардынгьы даҵашәоит ҳәа сымҵарсны аганахь саныргоз, иахьеиԥш исгәалашәоит, аҳәынҵәа сыӡӷатата. Нас дареи ҳара ҳшеилгаз аҭоурых аҟны ишәдыруеит, ишәбеит. Иахьа абарҭ ҳраионқәа аԥсуа ишьа ахькаҭәам ҭыԥк ыҟаӡам. Аԥсуа нышә дахьамадам ҭыԥк ыҟаӡам. Ихы ахьақәимҵаз ҭыԥк ыҟаӡам. Са сшәыкәыхшоуп, жәлары, абраҟа еизаз, сара аҳәынҭқарра иаԥырхагоу, аҳәынҭқар иԥырхагоу сҳәоит ҳәа акәӡам сыгәы иҭоу. Иуӡбаз ӡбаны абри амҩа ҳанылоит, аха 10 шықәса, 30, 50 шықәса рышьҭахь имҩа саниуа, убырҭ ишланы инеилагылоу аамҭа азыҳәан ҳабакылнаго ҳәа ихәыцуа иоуп хара мҩа ҳамҩазго. Ҳара аибашьра ашьҭахь ишәгәалашәоит, иахьагь заҟа еилататара ҳамоу жәбо. Зны алохотронқәа ҳрышьҭалеит, нас криптовалиутақәа ҳрышьҭалеит, ашьшьыҳәа ажәҩан уаҵаԥшуа адиван ушықәу трофеины ахьтә ааины уаԥхьа икаԥсо, абри аҟынӡа ҳазнарго ҳалагеит. Уажә ҵәаҳәхыла еимакны дара-дара ақәибахра иаҿуп, ақәгара иаҿуп. Уажәы ҿыц авеяние иааз адгьыл ҭира, ахыбрақәа рыҭира. Иаха интервиук сахәаԥшуан, ԥыхьатәи ҳпрезидент Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба аинтервиу риҭон хҩык ажурналистцәа, ведущие журналистцәа, убысҟантәи аамҭа азыҳәан, ахҩык ажурналистцәа анарцә ицахьеит, иара ара дыҟоуп макьана. Сара исҳәарц исҭаху убри ауп, иахьа иҟоу уаҵәы иҟаӡам. Иахьа зыԥсы ҭоу уаҵәы дҳԥылаӡом. Са схәыҷым, сҳасым, 80 шықәса саҵагылоуп, иахьа аҳәасықьҳәа шьыжьымҭан сҵәуон, Бениаа рыҟны иҟаз атрагедиа ажәлар иддырбо. Ари трагедиа дуӡӡоуп, ари ҭаацәарак акәӡам ихыԥсааз, ари аҭаацәарақәа зегьы ирхьысит, изхьысыз шьала-дала рынарха кьаҿхо, уи ззеилымкаауа аӡәгьы дыҟам, сшәыкәыхшоуп зегьы. Аха ауаҩы дахьыҟазаалакгьы ццакыра ҟамҵакәан дазхәыцроуп. Даара џьашьеит Кан Кәарҷиа дыҟоуп ҳәа сыҟоуп иахьа. Кан бзиа. Дахьыҟазаалакгьы гәаныла есымша акритика изыҟасҵон. Иаци жәаци убыс ихы ааирԥшит, ачҳара ааирԥшит, анагӡара Анцәа инагӡаны иуиҭааит. Абри аамҭала хадас агород аҟны Кан даныҟаз, лассы-ласс дызбон, агород аҟны абиуџьет заҟа ԥара имоу, заҟа анихуа, заҟа аанижьуа. Уаҵәтәи амш азыҳәан, мамзаргьы рыцҳарак ҟалар, ихы шаирхәаша ала дцәажәон. Аӡәгьы иҳәаӡом, иҳамоугьы аӡәгьы иҳәаӡом, инаҳхызгьы аӡәгьы иҳәаӡом. Зегь џьара ахәымсара иамоуп, иҵәахуп, ажәлар заҟа ирзымдыруа аҟара убри аҟара имариоуп аԥсҭазаара. Ажәлар ақәыӡбо, абри ахыц акәыршоуп ахан апрезидент дахьтәоу, сара сазыразуп. Сзазыразу шәасҳәап. Ара анхаҩы дыҟоуп, апатриот дуӡӡа дыҟоуп, аԥсуа ламыс змоу аԥсуа шьагәыҭла ииз иааӡаз ауаҩԥсы дыҟоуп, ахаан ԥырхага ҟазымҵо, аха ахагацәагьы ыҟоуп, еиқәымшәақәагьы ыҟоуп, апредательцәагьы ыҟами, иҭалоит, иҭыҵуеит. Иҟаиҵо иудыруеи, ахан дуӡӡа ахьгылоу ажәлар рлахьынҵа ахьрычаԥо? Ҳәынҭқарра ыҟаӡам, ихҭаахгам. Шәнеины шәнагәҭаси, Красная площадь астена узыҩналозар, Кремль узыҩналозар гәоуҭар. Изхысҳәаауа иҟазаат, уи ҳԥырхагаӡам. Ахи аҵыхәеи аҩныҵҟа ирыӡбо ажәлар ирыхәырӡбаат, ажәлар иразҵаат. Иахьа ҳаззеиз абра ус сара избон, ҳара ҳдепутат по четвёртой попытке, четвёртое испытание иӡрыжәны, иахыжьны, Наур Геннади-иԥа Нармания иҩаҳашьҭыз реиҿыхара. Пату ауаҩы иқәуҵозар, аԥсуа ааӡара умазар, аԥсуа парламент анаҟа уҟазар, ашәыта уадмыргазар, уԥынҵа хырымжәазар, уигь ауеит, изамуи ажәлар рлахьынҵа уӡбо? Ажәа иуҭаз наигӡаанӡа уиԥырхагамхан. Нас уара угәаанагара ҳәа. Сара сгәаанагара убас иҟоуп, ажәлар сшәыкәыхшоуп. Аԥхьа абри ишьҭырхыз азҵаара, Аԥсны жәлар заҟа ирыхәо, анарха заҟа амоу, иҭырҵаат аҵарауаа. Шықәсыкома, ҩышықәсома, 10 шықәсома, уанӡа егьи аӡеибафара мҩасып, нас ирыдыркылаат. Иахьа ирыдыркылар, ичоу-чалаҳәа ажәлар, абизнесмен имал рылажьны, уи са сақәшаҳаҭӡам, иҟазҵода аконтроль? Нас ус рҳәоит, дааԥсар, дкарахар, дықәҵны дцоит. Мамоу, уи имал нкажь-аакажьуа аԥсабара амра аҵаҟа дныҟәаӡом. Уи имал дашьҭоуп, дахылаԥшуеит, имал еиқәырхарц азыҳәан уара уқәиго. Абри аҟны ҳмилаҭ анцәа иумҳәан икылнаго. Иахьа исазҵаауан, абра ҳаиқәшәоит, аха шәгәы ишԥаанаго? Ижәбома ажәлар игылоу аҿар сшәыкәыхшоуп. Иаҽа ԥшьа ҭыԥк ҳамаӡам абри депо ҳәа иахьаҿу араион ишәымдыруеи? Ҭыԥк ҳамаӡам. Ҳацәгьарагьы абрахь иадаҳбалоит, ҳхәыҷқәа ргәырӷьарагьы абрахь иадаҳбалоит, ҳашколгьы абра игылоуп, ҳақыҭсовет ыҟам, ҳсельсовет ыҟам, ҳдом культура ыҟам, абра ҳаҟоуп, абра ҳабалароуп, ахәыҷқәагьы ирхагылоу арҵаҩцәагьы, адиректоргьы хьаа гәыбӷан ҳанцәа ҳазшаз иримҭаат, ԥырхагас анцәа ирумҭан, ажәлар абзиара азыҳәан абраҟа еиқәшәо анцәа иҟаиҵаат, иахьа идырҵысыз аидеиа абри анагӡара иҭҵаамкәан, еилымкаакәан, ҳара ҳџьынџьаҟны ҳаԥсы шьала икәабо са сақәшаҳаҭӡам. Сара сгәы иаанагоит абас адепутатгьы ажәлар ргәҭыхоуп ииҳәо ҳәа. Ажәлар ргәҭыха, да, ахатәрахь иҟоу, ахагыларахь иҟоу срықәыӡбаӡом. Сызрықәыӡбо убриоуп, убри аҩыза атактика ыҟоуп адунеи ахьынӡанаӡааӡо. Сара исҳәоз абри ансыцымҳәо даақәызго. Убригьы иҟазар ауеит иахьа. Аха зегь ҳалеибакаауа анцәа иҟаиҵаат, аԥыжәара, абзиара Аԥсны жәлар раԥхьаҟа иҟало анцәа иҟаиҵаат, аира ҟалаат ахи аҵыхәеи, имыӡаат ҳаԥсуара, анцәа иумырӡын Аԥсынра.